Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video iri ga te araŋ se WhatsApp boŋ, borey kaŋ go ga goy da WhatsApp Business. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se araŋ wane WhatsApp Business ra, mate kaŋ cine da ni na foto samba bora se, bora ma to ga foto feeri, en même temps foto ga nga boŋ tuusu. Wala binde da ni na video samba bora se ni wane WhatsApp ra, en même temps video a ga nga boŋ tuusu. Bora daama folloŋ no go bora se, za bora to ga foto feeri a di a sorro folloŋ, to ihinkanta ba ni foto naanu, foto ga nga boŋ tuusu, foto ga cabe a se kaŋ nga na nga boŋ tuusu. Wala binde video no, za a to ga video guna sorro folloŋ, video ga cabe kaŋ ihinkanta da a ne nga te, video ga cabe a se kaŋ nga na nga boŋ tuusu. Inshallah, kaŋ manci ni kuukandiyaŋ iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ti ni wane channel ra ka ni sintinay, ni mana naanu iri se abonnement, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma araŋ ma naanu iri se abonnement, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sinay se, araŋ ma si dinya mo kambe ɲaŋo din kaŋ go ga guna beene, araŋ wane kambe ŋwa do haray, araŋ ma naanu iri se. Zama kambe ɲaŋo din naanuyaŋo no ga naŋ iri video ma kar ga say duɲɲa ra. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ iri ma furo iri wane video ra. Ok, so mashallah, so iri ma furo iri wane WhatsApp ra ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te nd'a. Iri ma hin suuru hala WhatsApp ma feeri. Ok, mashallah, mate kaŋ cine a feeri nd'a, so iri ma ka ne ya-cine. Iri ma ka ne, so iri ma ka ne kaŋ iri ga foto samba ya-cine. So iri ma ka foto do ya-cine. Iri ma suuban foto kaŋ iri ga ba iri ma samba bora koy se. Sohõ iri ma za foto wane ya-cine. Sohõ da ni za foto kaŋ ni ga za, da ni guna neewo, ni ga di un alhaali, ni ga di un fo hantumante. Sohõ ma ka ma un wo din naanu ya-cine, a ma te boogu. A ma te boogu ya-cine, sohõ ma ka ma foto samba ya-cine. Ma samba ya-cine, ni ga di a ga te ya-cine, iri ma iri connection wo tunandi. Iri ma hin suuru hala a ma koy. Ok, connection kaarum sohõ. Araŋ di, nga ne a koy. Sohõ iri ma furo iri wane WhatsApp faara kaŋ ra iri na samba, araŋ ma di da iri na feeri mate kaŋ cine a ga cabe ne mo koyne. Sohõ iri ma fatta neewo. Sohõ iri ma furo iri wane WhatsApp faara mo ne haray. Sohõ araŋ di foto ka ne. Sohõ iri ma naanu ya-cine. Sorry. Sohõ iri ma naanu ga feeri. Sohõ araŋ di nga ne neewo, sohõ iri ma naanu. Ok, mate kaŋ cine araŋ ga di a feeri wo ya-cine, sohõ iri ma ka ya-cine, iri ma naanu. Za iri naanu ya-cine, araŋ ga di nga ne foto iri di a. Sohõ za iri fatta neewo, da iri ne iri ma ye ga di foto, araŋ ga di kaŋ iri si di a koyne. Sohõ araŋ di wane. Ba iri naanu, foto si feeri koyne, araŋ di. A cabe opened. Sohõ iri ma furo iri wane ya haray. Iri wane WhatsApp ra, ya haray Business WhatsApp kaŋ ra iri na foto samba nda. Araŋ di nga ne neewo, a cabe open, ba ne no iri naanu. Ay bumbo sinda fondo kaŋ ga ye ga di foto koyne. Inshallah, mate kaŋ cine ni ga te da no. Iri ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya da hunkuna ga ti araŋ wane channel ra kaayaŋ sintina. Da ni mana abonnement, ma abonnement iri se. Da ni na video guna, video kaanu ni se, ma naanu iri se like, kambe ɲaŋo din kaŋ go ga guna beene, ma naanu iri se. Zama araŋ wane kambe ɲaŋo din naanuyaŋo, nga no ga iri mo no gaabi, iri ma kande araŋ se video taji fooyaŋ. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.